Zombo i vata dieto, lwiza twavuka. Kikulu kia nsi ku zulu kiatuka, Nzambi wasema zulu ye nza, ye waswaswanisa makanda yizi ndinga, kanda dia Zombo i kanda dieto. Ye waswaswanisa mavata yizi ndinga, makela ma Zombo i vata dieto. Lwize, ana Zombo, lwize, e nkoki ubokele kwa wonsono, kolo kingi lulele tulu twa uzowa, lusikama lutelama Zombo bokele. Lwize, ana Zombo, lwize, e nkoki ubokele kwa wonsono, kolo kingi lulele tulu twa uzowa, lusikama lutelama Zombo bokele. Ambuta avova vo e nlembo mosi, ka ulendi sukula poloko. Lwiza twavukana, e ana Zombo, twazangula Zombo i vata dieto. Lwiza twavukana, e ana Zombo, twazangula Zombo i vata dieto. Lwize, ana Zombo, lwize, e nkoki ubokele kwa wonsono, kolo kingi lulele tulu twa uzowa, lusikama lutelama Zombo bokele. Lwize, ana Zombo, lwize, e nkoki ubokele kwa wonsono, kolo kingi lulele tulu twa uzowa, lusikama lutelama Zombo bokele. Nze mbika mia mbwa tulekela kumosi, nze tisi tudila sinda dimosi. Nze nkangati tukala va kimosi, twatunga Zombo i vata dieto. Nze nkangati tukala va kimosi, twatunga Zombo i vata dieto. Lwize, ana Zombo, lwize, e nkoki ubokele kwa wonsono, kolo kingi lulele tulu twa uzowa, lusikama lutelama Zombo bokele. Lwize, ana Zombo, lwize, e nkoki ubokele kwa wonsono, kolo kingi lulele tulu twa uzowa, lusikama lutelama Zombo bokele. Lwize, ana Zombo, lwize, e nkoki ubokele kwa wonsono, kolo kingi lulele tulu twa uzowa, lusikama lutelama Zombo bokele. Kiambote. Ngiza mbote. Evo mu kututala una, kwendi ko, si twamokena, si twalongwa Kikongo, ndinga kieto. Evo ngindu una zau, utukamba, utusonga ngindu zaku, tutondele. E mpangi zetu asonekene, mina widi, si twawa. Mano Vasco. Ingeta. Mano Vasco, kisonekene? Kisonekene? Ngize, ngize mwana, lwize mwana Zombo. Ah, tutondele. Tutondele. Nengwa Toma kwa Toko, nengwa Toma kwa Toko, nengwa Toma kwa Toko. Si twawa nengwa Toma kwa Toko. Kisonekene? Oh, nengwa Makese. Nengwa, ka tutete wa ko, nengwa Toma kwa Toko. Ka tutete wa ko. Nengwa Makese, papa kwaku, kisonekene? Ingeta, lusikame, lusikame, lusika, telama. Lusikama telama. Lusikama telama. Tusikama, zimakama. Lwize zana Zombo. Ekota, ya, ekote, e koki, bokele, lulukele. Uma chamada. Oh. Lulukele, o lulukele. Oh, tutondele. Tutondele. Nengwa Toma kwa Toko. Ka tutete kuwa ko vo. Tu me saki. Continua kuzeko. Tu peux parler encore, hein? Si tu as écrit, qu'est-ce que tu as écrit? Lwize e wana a Zombo. Nkoki, nkoki. E nkoki. E nkoki. Ah, e nkoki. Convocação. Ah, ok. Ok. Ah, muito bom. Muito bom. Muito bom. Owau si twalongoka e ngana. Alô. Oui, Manuel, Emmanuel Kunzika. Dicionário de Provérbios Kikongo, traduzido e explicado em português, francês e inglês. Ok. Sasa, utanga mu Kifalansa ye kamba mu Kikongo. Mano Vasco, utanga, mano. Avoir beaucoup d'amis, c'est n'avoir point d'amis. Kikongo. Kuna Kikongo tuvovelanga: akundi kakondi I mwana wa tata Mwehomo Alberto ye mama Suzana Luleko. I nkwa, i ngutukila yovo i nkwa Makela. Vena vete, kuna Makela ko yawutukila, unu kia kubokela Sambizanga. Kansi na ntangu toko tukwete vena mbimba, vavete vabokele lo muvoka mu kwenda kuna Kimbele, kuna Kimbwela. Kizeye ko vena dia kidiambu kivena. Nki i luvila lwaku? Mono i Kundama Nanga, wakundamene mpembe ipata. Muntu i Na Nanga, wanangamene Kongo ye lwezi. Mpolo wa siamba. Ye kuna nima diaka tuzolele zaya ki ituku yovo ki ngindu zabaka mu soneka wa nkanda. Etuku ye luzolo lwa mbaka muna soneka nkanda, luna mu nkenda ye nsongo yamona, imonanga yo wau, mu mpangi zeto, ndonga mwa mu Afrika, ndonga mwa mu Angola, uwutukidi mu Angola, sansukidi mu Angola, longokele mu Angola, mu sala kena. Kavova ndinga tini kiakina kawutukila ko. Katanganga nkutu nkanda mia sonamena muna ndinga ya tini kina kawutukila ko. Ye kavavanga nzila ina tulenda vangulula mpasi vo eza za ndinga zeto kazivila ko. Edi dia kete. Ezazi nsongo i zandata muna sia vo mono mfwete soneka mu Kikongo. Ye dina muna tini kiama kia lusunzu lwa nkanda vo, mu sia vo yakudika bikiuma kwa ena atanganga kaka Bibila, atanga diaka muna ndinga eto ya Kikongo. Muna tini, muna lusunzu lwa nkanda ame dina muna. Vo wau nkanda isoneke mono. Imususumuna wena ngindu kwa ena asadila kaka katanga Bibila. Kadi kavena nkanda nkaka diaka katanga muna Kikongo ko. Sia vo edi dia kete i diandata muna soneka. Idi takundaka nana ngina ye mpasi za meso, mu kwenda vavi soneka diaka tini yankaka ya nkanda, ye vena ilakilwa, Nzambi kutila kutami fwene, ya sisa santu. Ye tuzolele zaya diaka, mu mvula kwa, ngonde kwa ubeki ya mulenda umanisa nkanda soneka? Ntangu kwa venge? Muna kuma kia sia vo salu kina yakele kiau, yovo ikalanga kiau, kata mpenenge ntangu yingi ko. Ludi mvula 3 yavanga mu kwenda kutiki, ya ukulu ye kanga yo vena, ye vava sikakele vo ngizi lenda toma vwanda. Mu ntangu zi guerra, kanseri ya yeno, kiakelenge beni muvuma kwa wingi, kidi kanga kwa wingi ko, wasi aba katanga musoneli wa wingi, kwenda kanganesi makuli akele mau, kanganesi wizi mu kitula se nkanda. Então, ngizi wo sunzula kiakala kia 12, muna ngonde ya 12, muna mvu wa 2006. Então tumwene vo nkanda wau uvaikidi se nkanda. Kansi wamane vangama kibeni, uwidi muna vanga wo, kina kiakele vo kia, nakwani baba. Muna dezembro kibeni ya 2006 uwidi, uvaikidi se nkanda. Umonekene se kati ki nkanda. Então, tutondele. Tulenda kwandi soneka mina, então ver o título do livro. Pode escrever? Dá pra escrever? Nkongo ye Kisikongo. Escreve só porque vamos explicar uma coisa aqui. Nkongo ye Kisikongo. O Mukongo em Kikongo é Nkongo. Nkongo ye Kisikongo. Mano Vasco, tu peux nous expliquer Nkongo ye Kisikongo, o título do livro? Nkongo, c'est le peuple Bakongo, c'est tous les Bakongo. Et Kisikongo, c'est peut-être en rapport avec le groupe Nkongo qui parle Kikongo, la culture Kikongo. Muito bom. Voilà. Nkongo, pronto, falamos do Congo, não faz mal, Nkongo, Kikongo, Nkongo ye Kisikongo. Muito obrigado. Tutondele, wau, ki tusonekene. Ki tusonekene. Nengwa Makiese, ki sonekene. Sonekene ekumbu, ekumbu e Cordeiro, Cordeiro, Ernesto Kakulendo, Kakulendo, ok. Muito bom. Depois? Ok. Mwana za tata. Mwana tata. Esqueci. Kwa Makela. N antes do K até N. Nkwa. Nkwa. É, natural. Nkwa. Nkwa. Yeah. Nkwa. Nkwa Makela. Nkwa Makela. Luvila. Kina Kibwila. Acho que é isso. Uau. Luna. Ah, outras coisas. Ah, muito bom. Diambote, wow. Tambula, tambula makonzo, tambula kofi, nengwa Makese. O mano Vasco, o que que mano escreveu? Ah, já falou, mano Vasco, já falou. Não, ainda não falou, aquilo foi o título. Escreveu alguma coisa? Oui, oui, oui. Oui, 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 j'écris, j'écris, j'écris. D'abord, il s'est présenté en disant son nom, nkumbu andi Cordeiro Ernesto Nzakulonga. Nzakundomba. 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 Vem me pedir. Ok, ok. Vem buscar a tua dívida. E nkumbu a papa andi, kiatomene bakisa ko. Ah, é difícil, tá bom. E nkumbu a mama andi, Suzana Luleku. Oyandi nkwa Makela Zombo. Okay. E vata diandi Kimbwela. Wow. Wow. E luvila Kina Kubwila. E kaye, livre. E livre, e nkanda, e nkanda. Wasonekene nkanda muna mvu 2007. Ah, muito bom. Diambote mvimba. E diambu kasonekene e nkanda. Ah, ingeta. E kuma, awana wonsono bewutukanga kuna Ngola, ke bazeye soneka ni vova e ndinga zeto. E ndinga zeto. I dianu. Kazeye ko. Ke bazeye vova e ndinga zeto. I dianu oyandi, nsongo zayingi kamona, ingeta, kamonanga. I dianu kasonekene e nkanda. Wa. Ya Nkongo ye Kisikongo. Nkongo ye Kisikongo. Wa, ye Kisikongo. Tutondele. Tutondele, tutondele, tutondele. Diambote. Nengwa Toma Kwatoko, pode dizer o que você escreve, quer dizer, pode nos dizer o que você escreveu? Qualquer coisa. Não é pra escrever tudo que ele diz. Ele disse. O nome já disseram, né? Cordeiro Ernesto Mpanzi com, só que, Nzakundomba. Aquele nome, yeah, é grande nome, Nzakundomba, hein? Nzakundomba é do Makela, Makela. Nkwa Makela. E esse, yeah, e acho que é o kivila dele é Pembe Mbata. Depois vem o Etuke Nzola, I don't know that. I think Mbanda. Wow! Tutondele. You done well, muito bom. Très bien, bien joué. Ok, vamos respirar um bocado. Agora vamos, chegamos ao tempo, vamos cumprimentar, lutoma kwiza, ngiza mbote, ampangi zeto kwa kwena, mu longa tulonga Kikongo. E vo nginiza mbote una zau, tukamba, ambuta uku vo e ngangu tulu tulu. E muna nza mvimba, yeto ko longa tulongokanga, lumbu ke lumbu longa tuna. Kansi ako vo ka muvena muntu ko zeye mama makulu, mu diambu Nzambi kazeye makulu. E wau, ampangi zeto sia atukaisa, akikaisa, kaisa e nengwa Makese, kaisa kwa kuvana, kaisa pa nengwa Toma Kwatoko, Tata Vasco. Tata Vasco, kuna nzo mavimpi e? Ingeta, tuna mavimpi. Yo yenu e? Oyeto mpe tuna mavimpi, tondele. E nengwa Toma Kwatoko, kuna nzo mavimpi e? E ndinga kati wakana ko, nengwa Toma Kwatoko, e ndinga yele. Micro, micro, microphone, microphone. Okay, sorry. All right. Nengwa Toma Kwatoko, kuna nzo mavimpi e? Kuna nzo mavimpi e? Sorry, sorry. Ingeta, tuna mavimpi. E yenu e? Oyeto mpe tuna mavimpi, tondele. Ah, diambote, nengwa Makese. E wau ntangu yo, atuvene ntangu, papa, kwa Tata Vasco, katukaisa. E nengwa Gloria, kuna nzo mavimpi, e? Ingeta, tuna mavimpi. E yenu, e? Oyeto mpe tuna mavimpi, tutondele. O wau, e nengwa mami, kuna nzo mavimpi, e? Ai, ingeta, tuna mavimpi. E yenu, e? Oyeto mpe tuna mavimpi, tutondele. Tutondele, mapasa. Wau, nengwa, toma kwatoko, nge kaisa kwenu, e? Angeze. Tata Vasco, kuna nzo mavimpi, e? Ingeta, tuna mavimpi. E yenu, e? Oyeno mpe tuna mavimpi, tutondele. Nengwa Gloria, kuna nzo mavimpi, e? Ingeta, tuna mavimpi. E yenu, e? Oyeto mpe tuna mavimpi, tutondele. Tutondele. Sim, senhora. Ana Kongo dia Ntotila. Kongo, Kongo dia Ntotila. Kongo com K, hein? Cuidado, Kongo com K. Você escreve Kongo com C, tá a falar da colonização. Kongo com K. Yeah. Ok, então, muito obrigado, manos. Sim, senhor. Agora chegamos no tempo de quando a gente faz um pequeno teste. Vamos ainda complementar, os irmãos falaram aqui. Mas, ok. Aquele provérbio, né? E ngana que a gente, quando a gente diz, aquele da cozinha, como foi até? Lamba, como é que, lamba ingi, ima ibisanga. Também pode-se dizer, nlele mingi, nyanzi. Quer dizer, entenderam isso? Nlele mingi, nyanzi. Quando há muito game, tá? Muito vestuário, quer dizer, mistura de vestido, vestuário, não sei lá, tudo num lugar, cria piolhos. Isso quer dizer. Tu peux traduire en français, papa, s'il te plaît. Nlele mingi. En fait, c'est plutôt quand t'as beaucoup de gens agglomérés, tassés dans un endroit, ça crée plutôt de la confusion. Voilà, voilà. Si tout le monde veut être conseiller, alors ça va pas marcher. Tata Edmond, tutondele, tata Soba, Edmundo. Nkuluntu Ndongala, tuvene longi dia. Tutondele, mano Ndongala. Tulenda vova mpe nlele miayingi nyanzi. Ele escreveu bem aqui, tá bem? Tulenda vova mpe nlele miayingi nyanzi. Makiedika. Ele concorda. Mano Rudy. É a mesma pessoa. Ele assim tá a dizer le royaume. Nkongo ye Kisikongo. Nkongo, Nkongo, nós. Kisikongo, que uso e costume, né? Cultura. Kwambwandi, nkumbu andi, ok, tá bom. Tutondele. Fique atento agora, essa é a parte mais interessante. Prestem atenção. Vamos ouvir. Nlele miayingi nyanzi, yes, sim. E tata Mvungi, nkunga kate yimbila. Je vais répéter. E tata Mvungi, nkunga kate yimbila. Kansi yandi muntu mu kunga kena. Je vais répéter. Basicamente a lição é, como falamos antes de virmos aqui ao live, tonalidade em Kikongo é o significado, quer dizer, é isso que dá sentido à palavra. Por exemplo, temos aqui duas palavras, quase a mesma coisa, mas não é. E tata Mvungi, nkunga kate yimbila. Kansi yandi muntu mu kunga kena. Quem pode traduzir a primeira frase? E tata Mvungi, nkunga kate yimbila. Vamos traduzir aquilo que entendemos, né? O senhor Mvungi. Mvungi é título, lembra? Aquela vez, lembra? Você que explicou-nos até? Sim. Mvungi é título. Exato. Não é nome da pessoa. Sim, o senhor, né? O senhor. O Mvungi não é nome da pessoa, é título. É profissão. Não, não, esqueceu, se você sabe, não faz mal. Você explicou naquela vez. Deixa eu ver. O pastor? Temos a música que diz: "O mvungudi a mameme, kuma kukiele, ikama wavwata, watomba dio, e meme dia vila, tomba." Ok, tá bom. O senhor pastor, né? O senhor pastor, né? O papá pastor, né? Certo. Kungi, né? Kunga, kunga. Kunga, kunga. Kunga, cantou, né? Acho que é cantou. Pode dizer, por exemplo. Canta, né? O senhor canta. Está a cantar, está a cantar, está, sim, está a cantar. Está a cantar. E a segunda frase dá para traduzir? Qual é a segunda? Kansi yandi muntu mu kunga kena. Mas ele, mas ele, eu vou te ajudar, daquela vez falamos também. Sim. Vou traduzir, né? A primeira frase. Ah, já traduzimos, pronto. Pode, en français, s'il vous plaît. Miwe, miwe, miwe. La première phrase, elle dit que le pasteur nous a laissé une chanson, une louange plutôt. Il chante, voilà, il chante. Ok, a segunda frase é kansi. Mas ele não sabe cantar, né? Acho que é isso. Não, ele tá a cantar. Ele tá a cantar. Ele tá a yimbila. Esse é mesmo Kikongo, né? Present perfect. Tá cantando, né? Tá a cantar. A segunda, a mami, pô, entendeste, né? Tata Mbungi, nkunga ta yimbila. Tá a cantar, kansi, mas o, alguém já escreveu aqui, o pastor está. Não vou meter. A segunda frase, kansi yandi muntu mu kunga kena. Mu kunga kena. Mas ele não sabe cantar o hino, ou não tem o hino. Kansi yandi muntu mu kunga kena. Ai, ai. Ah, tem dois. Ah, alguém já escreveu aqui, olha, alguém já escreveu aqui. Está gemendo. Mas ele está gemendo. Ele está gemendo. É. Muita gente sabe Kikongo, já, só nós é que não sabemos, pá. Bom, estamos a ver, né, como temos falado, né? Só o N. Só o N faz a diferença, quer dizer. Não é só, mas é mesmo Kikongo assim. Nkunga e kunga. Muito bom, tutondele, muito obrigado. Vamos então à nossa aula de hoje. É a continuação, é o lesson 3, lesson 3, lesson 3, lesson 3, section 2. Um momento, eu vou share my screen. Deixa eu share my screen. Diretora adjunta. Alô? Já faz favor de ler, porque temos lido isso para agradecer os que, pronto. Untokozi, makiambi. Sabe, pode traduzir em Kikongo, em português? Untokozi, makiambi. Manda, vai, em francês. Ndinga yele. Untokozi, makiambi. Untokozi, makiambi. Mais je ne vois pas. Ah, não faz mal. Mana Makiese, não se lembra daquela que falamos? Untokozi, makiambi. Vamos perceber agora untokozi, que quer dizer untokozi. Eu dou-te 1000 pounds, 1000 kwanzas. Outra vez dou-te também. Ah, ok, tá aqui. O mano tá aqui, nosso conselheiro, ele tava pra dizer também, já tá pra falar do teu nome. Tá aí. Ingratidão, yeah. Não, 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 não. Lê bem. É mesmo isso. É mesmo isso, ingratidão, é mesmo isso. Então, nós aqui temos o dever de agradecermos aos que escreveram o curso que a gente temos seguido. Rapidamente, nengwa, toma kwa toko. Yeah. Kikongo language course. Malongi ma Kikongo, Kizombo. By Professor Hazel Carter. Hazel Carter. Hazel Carter and Reverend João Makondekwa. Tutondele, so, obrigado. Nós agradecemos, tutondele, Papa Makondekwa pelo trabalho, que bom trabalho que ele fez. A lição de hoje, number 3. Ok. Tutondele, tulenda kwa ditanga. Olha, mano, escreveu bem, tokozi, ingratidão. Makembe, por isso a gente agradece. Aliás, Papa João, tutondele, esse é um dos conselheiros de Malongi ma Kikongo, hein? Ele vive em Luanda. Tá vendo, né? Papa João, tutondele mu malongi maku. Nosso conselheiro em Luanda, temos Papa Tony Sofrimento, Papa Makunza, Tony Sofrimento. Em Londres temos o Mano Paca. Temos também o Papa Nascimento. Ok. Tutondele. Tutondele, mano, yetu mpe tutondele. Mano Vasco, pode ler, por favor? O mwana osinga dia e? Ve, kasinga dia nkutu ko. Muito bom. Então, uma nova palavra aí. Nengwa Makiese. O mwana osinga dia e? Ve, kasinga dia nkutu ko. Nengwa Tomoka Toko. O mwana osinga dia e? Ve, kasinga dia nkutu ko. Muito bom. Muito bom. Diambote, nkutu ko. Mano Vasco, pode explicar em francês, né? Nkutu ko. Même pas, même pas. Pas du tout, voilà. Même pas. Não vai mesmo comer. Dona Makiese. O nkento osinga lamba e? Ve, kasinga lamba nkutu ko. Entendeste, né, nkutu ko, hein? Que aquilo é já ênfase, quer dizer, não vai mesmo comer, não tá só. Não vai mesmo cozinhar. O nkento osinga lamba e? Ve, kasinga lamba nkutu ko. Lembra-se que falamos antes, estamos live. Vogal longa, vogal longa, a gente tem de respeitar, muito importante. Muito bom. Akundi aku osinga vutuka e? Ve, kasinga vutuka nkutu ko. Pode repetir, faz favor. O nkundi aku osinga vutuka e? Ve, kasinga vutuka nkutu ko. Tutondele. Dona Nengwa Tomoka Toko. O nkundi? O nkundi aku. Yeah, o nkundi aku osinga vutuka e? Ve, kasinga vutuka ko. Nkutu ko, muito bom. Nengwa Makiese. O nkundi aku osinga vutuka e? Ve, kasinga vutuka nkutu ko. Oh, tutondele, diambote. Toma dia tatuna. Mano Vasco. O muntu osinga vata e? Ve, kasinga vata nkutu ko. Muito bom, diambote, diambote kikilu. Dona Tomoka Toko. O muntu osinga vata e? Ve, kasinga vata nkutu ko. Tutondele. Nengwa Makiese. O muntu osinga vata e? Ve, kasinga vata nkutu ko. Tutondele, diambote. Mu vova tuna Kikongo, e? Ewa, toma tala mu diambu Kikongo. Ndinga mbote, e? Ndinga mbote, tutoma longoka, e ndezi mwana. E ndezi mwana. Mano Vasco. E ndezi mwana osinga sala e? Ve, kasinga sala nkutu ko. Vamos repetir, faz favor. Vogal longa, vamos. E ndezi mwana kasinga sala e? Osinga sala e? Ve, kasinga sala nkutu ko. Muito bom. Parce que on a sala, travailler, sala, rester. Temos sala, qual é duas salas que temos aqui? Duas salas. Temos em Kikongo, dona Makese? Sala e sala. Sala é? Sala. Esse aqui é? Sala é de estar, de ficar. O outro? É de trabalhar. Exato. Aquele trabalhar não tem esse aqui, é? There's no long. Não. Não tem vogal longo. Vamos ler. Quem tava a ler? Olha, mana, dona, Nengwa, toma outro, já leu, né? Esta aqui ainda, né? Faz favor. E ndezi mwana osinga sale? Muito bom. Ve, kasinga sala nkutu ko. Muito bom. Tô a gostar muito do teu ve, porque mesmo angolana foi batida hoje, né? Sim, senhor. Sim, senhor. Sim, senhor. Ndezi mwana. Ok, vamos avançar. Ah, ok. Aí vem o coisa. Tata Vasco. O mfumu a vata osinga vove? Ve, kasinga vova nkutu ko. Dona Tomoka Toko. O mfumu a vata osinga vove? Muito bom. Ve. Kansinga vova nkutu ko. Muito bom. Desafio, dona Makese. E mfumu a vata osinga vove? Ve, kasinga vova nkutu ko. Ok, então aí vem a tua pergunta, Nengwa Makese. Temos aqui vata, e vata, passamos já por, anteriormente falamos do vata, essa vata é de quê? Obviamente tá aí. Esse é de dirigente ou governador. Não, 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 é de vila, é de zona, ou bairro, ou aldeia. Sim. Exato, aquela vata que aprendemos antes foi quê? De vestir. Não. Aquela vata, oh, mano, vai. Labourer le chemin, cultiver. Ok. Ah, do cultivar. Do cultivo. Exato, yeah, cultivar. Muito bom. Tutondele. Twenda kuntwala. Tata Vasco. O mwana osinga leke? Vogal longa, vamos repetir. Vocês já estão avançados, já estão na Universidade de Kikongo. Agora vamos. O, o mwana osinga leke? Ve, kasinga leka nkutu ko. Tutondele, diambote. Nengwa Tomoka Toko. O desafio tá aí. O mwana osinga leke? Ve, kasinga leke vutu ko. Kasinga leka nkutu ko. Muito bom. Nengwa Makese. O mwana osinga leke? Ve, kasinga leka nkutu ko. Ah, mami, ouviste, hein? É Angola, hein? That's all right. That's all right. She's on the land. She's on the ground, was it? She's on the ground, so she should not have no excuse. Mano Vasco. But I'm not talk every day. Mano, I'm not talk, I'm not learn every day. Mano Vasco vai falar, vai ler. O muntu osinga vivila e? Muito bom. Ve, kasinga vivila kutu ko. Dona, toma kwa toko. O muntu osinga vivila e? Ve, kasinga vivila nkutu ko. Well done. Wow, desafio. Nengwa Makese. O muntu osinga vivila e? Ve, kasinga vivila nkutu ko. Eu não sei como. Pronto. Match nul, hein? Empate, empate, hein? C'est serré, c'est serré, là, c'est serré. Neck and neck. Ok. Mano Vasco. O mfumu a vata osinga vioka e? Ve, kasinga vioka kutu ko. Muito bom. Vogal longa. A beleza da língua kikongo é a pronúncia, hein? Como diz em francês, a beleza da língua francesa é a escrita, hein? Você pode falar bem francês, mas quando não sabe bem, pronto. A beleza da língua francesa está na escrita. Mana, dona, né? Toma kwa toko. Oh God. This one is woman. O mfumu a. Mfumu a vata. Okay, e mfumu a vata osinga vova e? Is it? Ele já falou, já falou, agora não tá falando mais. Ok. Vovoko, vovele. Osinga vioka e? Vioka e. Osinga vioka e? Ve, kasinga vioka kutu ko. Well done, muito bom. Muito bom, respeito à vogal longa. Isso é kikongo. Quando onde tem N, pronto, já não vou falar aqui porque já falamos no background. Aqui já tem da Congo no final. Que tu lembra, por favor. Público, nengwa Makese. E mfumu a vata osinga vioka e? Muito bom. Ve, kasinga vioka nkutu ko. Ah, mami, pronto. Não sei como classificar. Bom. Mais um empate. Ok. Essa aula aqui, a aula foi bom, pronto, aprendemos muito. Já estamos no fim. Muito bom. Eu agradeço a vocês, jovens corajosos, warriors. Tá se lembrando do e-mail que mandamos, né? Repetimos, pronto. Vocês não têm vergonha da vossa língua. Esi Kongo ye Kisikongo, essa é a nossa língua. Vocês são corajosos. Ok, any question? Ok. Há perguntas? Kiuvu. E kiuvu aki esesoi. Ah, alguém escreveu aqui até. Muito bom. Tata, o Nengo até gostou muito. Muito bom, tutondele. Tá bom, né? Ok, tutondele. Wenda kiambote, lokola e siama. Tutondele, tutondele. Bye. Tutondele, tutondele. Bye bye. Tutoma sala. Wenda kiambote. Tutoma sala. Wenda kiambote.